Bôl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih lăng 'moi kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ bôl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Rŏ lăng lơ bơngai lăm lu bơ̆n đơ̆ng đei bơngai nai pơm ơh sơngon, đơ̆ng đei ôn lăm jơhngơ̆m tơdrong ơh klai ưh kơ ƀônh achăng. Hăm đei layơ lu bơ̆n tơchĕng khan tơdrong huay kơ jô̆ yo noh bơih khua ăn kơ lu bơ̆n gơh rơngei, wă kơ tơdrong 'mêm mơnat păng tơdrong dŏng pơklaih Kră Yang tuh ăn tơ tơdrong arih kơ bơ̆n ưh? Sư đei mơnat ăn kơ lu bơ̆n rim năr. Lei na lu bơ̆n hăm wă huay pă jô̆ yo kơ dôm lu bơngai đei pơm kơ lu bơ̆n ơh sơngon ưh? Năr 'nâu, năr mă 8, khei 5, sơnăm 2025, tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Beth Patch, kơ̆l ƀai Tơdrong mơsêh đơ̆ng huay kơ jô̆ yo. Inh đei kơtơ̆ng lơ hơmon 'lơ̆ng rŏ gah tơdrong huay kơ jô̆ yo. Mă lei ưh kơ đei hơmon ayơ pơm kơ inh mơn lăm jơhngơ̆m thoi hơmon đơ̆ng Corrie ten Boom. Yă bơih bơngai arih đơ̆ng rŏng kơ dôm lu năr đei phak tơ Ravensbrück, minh anih phak hơdai đei ang đơ̆ng teh đak Đức. Sơnăm 1947, đơ̆ng rŏng kơ teh đak tơblah mă ƀar pơdơh, Corrie đei minh puăt năr pơma dơnuh gah tơdrong huay kơ jô̆ yo đơ̆ng Kră Yang tơ anih tơ ala minh pôm hnam hơkŭm tơ Munich, Đức. Đơ̆ng rŏng kơ yă ră roi đang, dôm lu bơngai đei weh yak, na thar đei minh 'nu bơngai drŏ nglo năm jê̆ tơ yă. Kơplah 'noh hloi, yă đei kơnăl kơ ƀok 'noh bơih minh lăm bơngai linh gak tơ anih phak hơdai 'noh sơ̆, anih mă yă hăm mŏ sư Betsie đei phak. Corrie roi đêl lăm minh ƀai chih lăm khei 11 sơnăm 1972. Ƀok 'noh dơ̆ng ƀơ̆t anăp inh, gô wă kơ gơh rôp ti hăm inh. Tơpă 'noh minh tơdrong 'lơ̆ng dêh, ơ yă. Tơpă đei pơlung kơplah kơtơ̆ng yă pơma khan dôm tơdrong yoch đơ̆ng lu bơ̆n đei Kră Yang đei hŭt tơ lăm đak tơsĭ. Inh 'nao wă ră roi hơđăl rơđah gah tơdrong huay kơ jô̆ yo. Lei ră, mă lei kơplah jơ 'noh inh ưh kơ băt thoi yơ, chă pơchĕ chơchă lăm kơdŭng kơplih kơ chro ti rôp ti ƀok. Hơbŏ lăng ƀok ei ưh kơ đei ƀlŏk kơ inh. Pơm thoi yơ ƀok gơh ƀlŏk kơ minh 'nu bơngai phak lăm rơbâu bơngai drŏ kăn nai? Mă lei inh đei ƀlŏk kơ ƀok hơđăl, ƀlŏk hloi kơ 'long tơnguĕt hơkar layơ kư̆m hơdai hăm tơlei tơ̆n. 'Nâu bơih 'măng blŭng a đơ̆ng rŏng kơplah gơh đei rơngei, inh đei tơƀơ̆p ƀơ̆t muh măt hăm minh lăm lu bơngai đơ̆ng phak inh. Pham lăm akâu inh nhen thoi hơrăng đĭ. Yă đei tơƀlŏk truh kơ anih phak hơdai Ravensbrück lăm ƀai ră roi, ƀok ei pơma. Inh đơ̆ng bơngai linh gak anih noh. Trŏ, ƀok ei tơpă ưh kơ đei ƀlŏk kơnăl kơ inh. Mă lei đơ̆ng noh truh tơ dang ei, ƀok đei pơtrơp, inh đei jing minh 'nu bơngai lui, inh băt kơ Kră Yang đei huay pă jô̆ yo kơ inh dôm lu tơdrong kơnê̆ mă inh đei pơm tơ anih noh. Mă lei inh 'maih wă mơ̆ng dôm lu nơ̆r noh đơ̆ng kơdih ƀơ̆r yă. Minh wơ̆t dơ̆ng, ƀok đei chro ti. Ơ yă, yă hăm wă huay pă jô̆ yo kơ inh ưh? Rim năr inh đei kăl kơ gơh sơng iŏk tơdrong huay pă jô̆ yo đơ̆ng Kră Yang. Lei ră, mă lei kơplah noh inh ưh kơ gơh pơm thoi yơ wă huay kơ jô̆ yo kơ bơngai 'nâu. Betsie, bơngai mŏ mă inh 'mêm đei lôch tơ anih noh, pơm thoi yơ ƀok ei pơ̆n chŭt lê̆ tơdrong lôch pơmat tat đơ̆ng mŏ noh lăp hăm minh nơ̆r apinh tơdrong mơnat? Korie đei roi khan kơplah noh sư đei ưh kơ hiôk, păng yă đei krao khan lăm jơhngơ̆m apinh Ƀok Dŏng Pơklaih Yang Yêsu ăn kơ sư jơhngơ̆m pran wă kơ huay kơ jô̆ yo kơ ayăt sư. Mă khan ưh kơ pơ̆n, yă kư̆m chro ti rôp iŏk ti bơngai drŏ nglo noh. Yă đei roi khan kơplah ti bre sư 'nao wă tơƀưh băl, yă mơn ƀôh nhen thoi đei minh trong điên rok đơ̆ng hơngiĕng jur tơ ala tơpang ti, na pơih hloi ƀơ̆t ƀar pah ti oei rôp kơjăp. Lăm kơplah noh, minh tơdrong tơtŏ jơ̆p kơ akâu jăn, pơm kơ yă lĕch đak măt. Korie pơlung ƀok ei hăm dôm lu nơ̆r huay kơ jô̆ yo đơ̆ng Kră Yang ăn. Yă đei roi dơ̆ng khan ưh tim mă layơ mơn đei tơdrong 'mêm mơnat đơ̆ng Kră Yang pran kơtang thoi jơ noh. Hơmon đơ̆ng Korie bơih rup tơƀôh pơtih gia arih gah đon lui tơ anih Ƀok Dŏng Pơklaih Yang Yêsu păng jơhngơ̆m pran đơ̆ng tơdrong huay kơ jô̆ yo. Inh lui khan tơtŏ pơklaih mă yă mơn đei noh bơih đak glung ro tơdrong arih mă Ƀok Dŏng Pơklaih Yang Yêsu 'măn ăn. Thoi nơ̆r Sư đei pơkă hăm lu bơ̆n lăm Yôhan chăl 7 trong 38: Bơngai bu lui kơ Inh, sư gô đei đak glung ro lăm jơhngơ̆m sư, păng ăn kơ sư arih ling lang kư̆m thoi đe chih lăm Sơ̆p hla bơar Ƀok Kei-Dei sơ̆. Tơdrong ơh blĕk pơm kơ jơhngơ̆m lu bơ̆n jing hrĕng kro, pơgăn trong đak ro tuh ƀĕnh đơ̆ng Yang Bơhngol 'Lơ̆ng. Mă lei kơplah lu bơ̆n huay pă jô̆ yo, dôm lu tơnăr pĕng găn noh gô đei teh pơchah păng đak glung ro arih đơ̆ng Ƀok Dŏng Pơklaih Yang Yêsu đei tuh ƀĕnh lăm lu bơ̆n. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Ƀă kơpal plĕnh, kơplah kon sơng iŏk tơdrong arih 'lơ̆ng rŏ mă Ih đei ăn kơ kon lăm Ƀok Dŏng Pơklaih Yang Yêsu, apinh bơtho kon băt kơ huay pă jô̆ yo kơ dôm lu bơngai bu mă pơm kơ kon ơh sơngon. Kon apinh pơyơ̆r kơ Ih dôm tơdrong ơh, dôm tơdrong sơngon. Hơpơi kơ Ih 'măn ăn kơ kon jơhngơ̆m pran wă kơ achăng, wă kơ huay kơ jô̆ yo, nhen thoi kơdih Ih đei huay kơ jô̆ yo kơ kon. Hơpơi kơ jơhngơ̆m kon ling lang ƀĕnh blai tơdrong 'mêm mơnat đơ̆ng Ih, wă kơ tơdrong arih kon tuh ro đak glung tơdrong arih, pơchrang tơdrong ăn đĕch huay kơ jô̆ yo đơ̆ng Sư truh tơ đĭ đăng bơngai. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, tơblah wang mă ƀar đei hlôi 80 sơnăm, hăm lơ tơdrong hiong răm gah tơdrong arih, păng dôm lu tơdrong đei ƀơm đunh truh tơ dang ei. Lăm tơdrong thoi noh, hơmon đơ̆ng bơngai chih lăm bai 'Măn jơ krao khan rim năr minh wơ̆t dơ̆ng tơƀlŏk kơ lu bơ̆n khan huay kơ jô̆ yo ti mă đei layơ noh tơdrong ƀônh. Mă lei noh bơih yak blŭng a ăn kơ jơhngơ̆m lu bơ̆n gơh pơklaih, wă kơ đak glung ro rơngơp Kră Yang ăn gơh tuh ro lăm lu bơ̆n. Năr 'nâu, athei dan tơ ala dôm tơdrong jĭ rơka lăm jơhngơ̆m đơ̆ng lu bơ̆n tơ jơ̆ng Kră Yang, păng ăn kơ tơdrong 'mêm mơnat Kră Yang tơplih lu bơ̆n. Buăl hăm wă pơih jơhngơ̆m păng ăn tơdrong mơsêh đơ̆ng huay kơ jô̆ yo gơh tơƀôh năr 'nâu hloi ưh? Bu bơih bơngai Kră Yang wă kơ lu bơ̆n huay kơ jô̆ yo năr 'nâu hloi? Athei năm tơ Kră Yang păng krao hơpơi Sư pơm tơdrong mơsêh mơyang lăm tơdrong arih buăl. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơƀơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ, kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gửi email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơƀưh hăm buăl.